الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀуцебесеб эргаялда баркула нужеда тӀаде щвараб нилъер цӀияб сон. Аллагьас нилъ гьареги, цере анщинал мунагьалги чурун, гьаб цӀияб соналде жанире лъугьараллъун, цӀияллъун. Аллагь, гьев ккула АрхӀамур-рахӀимин, гурхӀулезулги гурхӀулев, жиндир гурхӀелалъул бутӀаби нилъее кьураздасанги гьареги Аллагьас. Нилъеда лъазе ккула, вацал, гьаб ахир заман букӀи. ХӀакъикъаталда, церехун арал гӀадамаз цӀунагийилан гьарулебги букӀараб, жинда жанир рахъиялдасан. Нилъеда лъазе ккула балагьал тӀаде цӀикӀкӀун рачӀулеб заманаялъ цӀуниги гьабизе. Балагьаздасан цӀуни гьабуларев чи рес букӀуларо балагьазулъе ккечӀого. Гьелъие щибха къварагӀулеб? Гьелъие къварагӀулелдасан ккула нилъеца лъай тӀалаб гьаби. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккула: «يكون في أمتي فتن», жиндир умматалъулъ фитнаби рукӀизе ругила, «لا ينجو منها», гьел фитнабаздасан хвасарлъуларев, «إلا من أحياه الله بالعلم», Аллагьас гӀелму кьун чӀаго гьавурав чи гурунин абун. Тирмизияс абулеб буго, гьеб кколила «العلم بالله», Аллагь лъаялъул гӀелму. Жакъа чангиязда ккезе бейла цо гӀараб тӀехь цӀалунин абун, гьединанго жибго хӀадис цӀалунин абун, жибго Къуръанги цӀалунин абун, гьеб жо гӀелмуйин абун. Нилъеда лъазе ккула, киназдаго машгьурав чи вукӀана цо Примаков абун. Дос абуна Москваялда, цояз Москваялда бугеб цо бакӀ ккведал: «Я лучше знаю Коран, чем он», абунха, щегурелъидал дов востоковед вукӀиха, лабун, чанго санабаз гӀараб улкабазда посоллъун жив хӀалтӀарав. Гьелъ гӀелму абидал гьеб кколаро загьиралда чияс хӀадис бици, гьединанго Къуръан бици, гьединанго цогидаб бици. ГӀелму ккола гьелда жаниб бугеб нур инсанасда бусизе лъай. Загьабияс хъвавухъе, рахӀимагьуллагь, «العلم نور», гӀелму нур бугин абун. Чирахъ, загьиралда бихьизе чирахъ букӀула, амма рекӀун гурунани гъолъ канлъиги кьоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀемерисел жакъасел гӀадамал лъикӀал чагӀазде инкар кквезе лъугьиги, тарихалъ рахъарал имамзаби критика гьабизе лъугьиги, гьединанго вализаби, шайихзаби саци къаризе лъугьинги, гьеб цӀияб жо гьеб гьечӀо, гьеб буго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ракьалде витӀараб къуялдаса нахъе бугеб жо буго гьеб унти. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола: «تراهم ينظرون إليك», дуда гьел духъ балагьулел рихьизе ругила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «وهم لا يبصرون», амма гъозда мун вихьуларев. Гъозда мун вихьулев ятимлъун, гъозда мун вихьулев Ибну Кабш абун, ай, авараг, цингиха, жодоца гӀодовегӀан гьавун абулел рукӀарал рагӀаби гьеб куцалъ. Гьелъ инсанасе бищунго жакъасеб къуялъ балаздасаги квешалабасаги цӀунизе кканани, хасго дуниялалъул гӀатӀилъиялъ гуккичӀого вукӀизе кканани, гьесие къварагӀула иманалъул нур каранда жаниб. Гьебги загьиралда букӀулеб жо гуро. Гьелъ лъикӀал гӀадамаз назмабазда хъвалеб ккола: иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул капкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чара хварав дир гӀадат буго битӀун къалмиде чучинамх. Нилъеда бихьана гъуркь чанго, цо 10-15 соналъ цебе, хӀакъикъаталда къватӀисан биччараб гӀарцуца Дагъистаналда гьабулеб букӀараб жо. Аллагь цӀунаги нилъ хадур-хадур гьединал гӀарцалги риччан, гьединал фитнаби такрарлъиялдасан. Нижеего цуяс абуралдасан ккола, 4 миллиард биччан букӀанила Кавказалда фитна гьабиз. Ва цуяс бицарабги ккола, мунагьал чурев Къура МухӀаммадица тӀухьуда хъвараб жо, 100 доллар кьуна, 200 доллар кьуна, гьеб жо мелочь бугин абунила, дов заманиялъ къандалъабаз баччулеб букӀанин гӀарацинамх. Нижер русулъ цо гӀулухъаби ракӀарараб бакӀала дозул цинги ведущияс авмуго, нилъее поддержкаялъе 50 тысяч доллар бачӀине бугин. Цо нижер русулъ гьекъан-кванан кеп бусулев чи вукӀана, амма чие зарал гьечӀеб. Дос авмуго, кеп лъуда вугев чияс, цо жиндихъ цо 150 тысяч доллар бугеани, жинца нужеда буддизмаги бусизабиланинам. Гьеб чи вукӀине бегьуларо марионетка гӀадинан хисардулев чи, чи вукӀине ккола мегӀер гӀадин, кьуру гӀадин чӀарав чи. Цо нуха къуддиса сирру СагӀид афандияс цӀакъаб рагӀи абуна, мегӀер гӀадин чӀарав щейил абулев, ще мегӀерила, гӀазу гӀадин бакъ щвараб маха биунги уларила, квас гӀадин гьуруца вачунги уларинав. Гьелъ МугӀавиятица абуланила, разияллагьу гӀанху, цин-цин доб фитнаялъулъги файда букӀулин, долъ гӀадамал лъазарулин, руусул мунафикъзаби рихьизеги гьарулин абун. Аллагьас нилъги нилъер наслабиги гьаругеги тарихалъ рахъарал мунафикъзабазул сифат, гӀамал, сурат бугездасан. Жакъа нилъее букьулеб киниги, нилъер русулъ вали-шайих вукӀине, нилъер гӀадамал имамасда цадахъ ратизе, гъодинанго нилъер наслабазеги рукьизе руго нилъ ратиз. Гьеб чи вукӀине ккола мегӀер гӀадинасев, живцинги букьу-букьухъе агьваз, лаззатаз вачулевлъун жив гьечӀого. Гьелъ бусурбанчиясе чара гьечӀо лъаялдасан. Лъаларев чи махсараде ккола, бизнесалъулъ вукӀа гьев, диналъулъ вукӀа гьев, медицинаялъулъ вукӀа гьев. Гьелъ махсараде кквечӀого вукӀине кканани, жиндие рекъараб лъай чиясе гьечӀого гӀоларо. Гъоб лъайги кӀиго батӀаяб букӀула, цо нуранияб букӀула гъоб, цо зулманияб букӀула гъоб. Нижеда чанги гӀелму малъарал чи руго, цо-цояздасан щвараб дида файдаго лъаларо, амма цо-цояздасан дагьаб цӀаланиги щвараб гӀемерабги батула. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан адаб бугездасан, цинги нилъер битӀараб, умумулъанго бачӀараб, иман, ислам, ихӀсан рекъун хӀалтӀизабураб гӀелму-диналда нилъ даимлъиз. Рахь бихьизе чанго рахь релълъараб бугониги, амма доб рахьалъулъ жирность батӀа-батӀияб букӀула. Дун гьитӀина махалъ нижер совхозалъ русулъа рахь бусулеб лъала нижеда. Цинги цо гӀучӀ букӀана дозул рахьдалъе биччалеб, жирность халабулеб. Загьир гӀунчӀуге нуж, нуеца халабе, хӀакъикъаталда диналъул бицулеб бугунани, дов чияс жинцаго кан къадаралъ доб дин хӀалтӀизабулеб абун. Жинцаго гьабулареб дин бицун нужее дос щиб кьелеб? Дова цо курд вукӀун вуго Дамаскалда, нижее дова цӀалулев маха учителас бицара жубу. Цуяв вагӀза абизе лъугьиндал, бетӀералда тӀагъурги гьечӀого, къвалакъав гурдеги ретӀун, цо курдас, херав, гӀансаги гӀуду тенкезабун авму даса, я дир васин авмуго, бицухъе ретӀейин, ретӀухъе бицейин ав. БичӀулугури? Бицухъе ретӀейин, ретӀухъе бицейин амух. Дов вагӀза абулев чиясда жиндаго жаниб гьечӀеб энергия, нуеца батарейка лъугӀараб, доб батарейкада телефон къазабун абун, уже телефон зарядить гьабули, гьабуларо, цин дов живго вукӀине ккола зарядить гьавулев. Гьелъ гъов гӀалимчи вугониги, вагӀиз вугониги, гъов вукӀине ккола радал-бакъанида Аллагьасде вуссун жинца вирдал гьарулев. Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикам вуго: «Ла варида лиман ла вирда лагьу», вирд гьечӀев чиясе варид, Аллагьасдасан бачӀулеб хӀал букӀуларин абун. Гьелъ гъов вирдги дица гьабула абун гъов лъугьуларо, гъов лъугьине кканани, гъов вукӀине ккола гъов вирдазул школаялде жанивеги лъугьун заниматься гьавулевлъун. Нужер ЧӀарадисел руго гӀемерал чемпионал рахъараб бакӀ. Цониги чемпион нужер гьанив санда живго заниматься гьавун вахъарав вуго, олимпийский чемпион? ГьечӀевлъидалха, кинавго вуго спортшколалде лъугьарав. Гьелъ гъодинанго лъугьине ккола напс квегъиялъул школалдеги. Чи гӀуду тӀами бигьаяб жо буго, гурищха? ЦӀа бигьаяб жо буго чи гӀуду тӀамизе, цо анкьица мух-мух кванани кӀулеб жо буго гьеб. Амма напс гӀуду тӀамизе кӀулеби кӀуларо, мух-мух кванагӀан кьаралъизе буго гъоб напс. Гурищха? Авал лаззат гьарусанагӀан кьаралъизе буго гъоб напс. Гьелъ напсалде данде вагъи гьеб цӀакъ захӀматаб жо бу. Гьелъ абула, рагъул майданалда хварав шагьидасдасаги даража кӀудияб буго напсалде данде вагъун хварав чиясул хӀакъикъаталда, щайин абуни, дов рагъул майданалде вахъарав чиясда гьадаб къуялъ гурони захӀмалъи бихьуларо, амма напсалде данде вагъулев чияс кьогӀлъи чӀамизе ккола жиндир чурхудаса рухӀ батӀалъизегӀан. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъуларо гъоб гӀелму нилъеца тӀалаб гьабун хадуб, варагӀ бугеб, такъва бугеб, гьеб мехалъ гъолъ тӀад гьабула хӀал. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс нижее бицараб ккола жив Патал-ХӀажиясухъе индал ИхӀя цӀалейин абун. Гъос жинда абунила гьеб гьанже цӀалулеб тӀехь гурин, жинца дуе ФатхӀул Мубин цӀалилин хӀадисазулин абун. Жив хадув Якъуб-ХӀажиясухъе анила, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги. Якъуб-ХӀажияс цӀаланила гъов жиндие ИхӀя. Нижее дарс кьулаго Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна, гъов Якъуб-ХӀажияс гьадин накаби рухуланила, жиб-жиб дарсида гьабги цӀаличӀого хун вукӀарав анани, гӀадада хвезе хъине вукӀун вугин абун. Гьелъ инхоса ГӀабдулхӀамид-афандияс, Къуддиса сирругьуяс, абулеб букӀаралдасан ккола, ИхӀя цӀаличӀев чи вугила эбелалъ гьавичӀев чийин абун. Эбелалъ гьавичӀев чиясдасан щиб пайда букӀинебха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Амма Аллагьас гъоб кинасего, ИхӀя букӀа, вализаби-шайихзабаз хъварал тӀухьдул рукӀа, гъоб букӀи кинасего кьуларо. Ниж щвана Бакълъухъа СагӀду-ХӀажиясул МухӀаммадихъе, Къуддиса сирругьуясухъе, армиялдаса нахъ руссулечи. Неца гъосда абуна, Узбекистаналда мадрасабиги руго гьанинха, эмен, амма тасаввуфалъул рахъ гьечӀо гьанин абун. Гъос нижеда абуна, дуца шукур-рецц гьабейла, дир вас, мун гьеб нухалда ватиялда, Аллагьасе рецц гьабун, лъабго алхӀамги цӀалейла жиб-жиб къуйил. ХӀумайд-афанди, Къуддиса сирругьу, чӀаго вугев заманиялъ дозул росулъа лъабго чи гурони вукӀинчӀила гъосул тарбиялдайин абун. Аллагьас насиб гьабуразе гурони гьеб щуларин абун. Хадув неца гъоб, нижеда дагьдайха гъоб къадар рагӀанайин абун, гьандихъа чиясда цӀехана гъоха. Гъос абуна, битӀараб бугила, лъабго гурони чи вукӀинчӀин абун. Гьелъ нилъеца шукур-рецц гьабизе ккола. Умумузул кици буго, умумузул гьобулги тугейила, хӀакил нухги тугейин абун. Дида цӀехула, пуланасухъ гӀенеккизе бевулищ, пуланасухъ гӀенеккизе бевулищ, пуланасухъ гӀенеккизе бевулищин абун. Неца гъозда щибин абилеб? Неца гъозие цо мисал бачила. Хасавюрталда дун цӀалулев вугеб заманиялъ, 86-й год ккулан, дидаса цеве дова вукӀун вуго анцу гетмаяв цӀалулев, досул букӀун буго «Маяк» абулеб радио. Гьанже гъов цадахъ цӀалулев жив-жив мутагӀалимас гъов кьуркьудизавизе лъугьиндал, гъос толаро гьанила кинавго хъвахъвадани, але чурукаб унти ккулилан. Гурищха? Цеве ккара-ккарасухъ гӀенеккараб маха бетӀер кьурарав гӀабдал лъугьула, цеве гъосул шариказул 50% букӀун батани, ахиралда гъосул хутӀула 5%. Гьеб маха байбихьула гъос туха-тухал жал рицине. Нилъ рукӀине ккола, нилъги лъалеб, нилъедаги лъалеб, умумулъанго бачӀараб мух-мухги кванан бичӀчӀулев гури. Амма кинасдаго мух-мухги лъаларев, лъай нужеда. Ниж Сириялда цӀалулеб маха хӀажизабаз тараб цо мух-мух бежараб махӀалъ гьисун хутӀанищ общежитиялса къватӀире гъезе, дов мух-мухидал махӀалъ. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гъоб гӀелму бацӀцӀадаб бусараб ма гъол чиясе хӀал кьечӀого букӀуларо. Гьеб хӀалалъ хӀалтӀула чи. Гьеб хӀалалъ машинаялъул бурдул хӀалтӀизе кканани, мотор хӀалтӀизе ккола. Къуддиса сирру МухӀаммад ГӀарифица абулеб букӀараб буго, мотор хӀалтӀулеб машина хвараб букӀуларин абун. Мотор хӀалтӀулареб машина кагӀан берцинаб бугониги, гъолъулги пайда букӀинищха? Гьелъ гъоб гӀелмуялъ нургун цадахъ бугеб инсанасда тӀад хӀал гьабула, гъоб хӀалалъ вачула чи какилъги Аллагьасдехун вуссун мунажаялде, гъоб хӀалалъ вачула чи лъикӀал чи рукьиялде. Ал-Имаму ШафигӀи жодор хӀакъалъулъ абураб: «أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم الشفاعة», абун, жиндие лъикӀал чи рукьулила, жив гъоздасан гьечӀониги, живго гӀодовегӀан гьавун жинда живго вихьун, хьул бугила Аллагь жиндие гьезул шафагӀат кьелин къиямасеб къуялъин абун. ШафагӀат гьеб нилъее къварагӀараб жо, гьелъ нилъее гъол лъикӀал чи рукьулел гьечӀунани, гъоздехун инкар бугунани, гъоздехун цинги къабихӀал къадарал рагӀаби рехулел ругунани, гъоздасан жо щвелищ? Саудиялъул цо гӀалимчияс хъвалеб бугин нижеда цо диналъул вацас бицана, Абу ХӀанифа абун абичӀого, Абу хадубехун ай гӀарабалъ баркан абухъ. Нуеца халаб гьеб жо дагьабгӀаги гӀелмуялъул асар бугев чиясул кӀалиса бахъулеви? Бахъуларелъидалха. Гьелъ нилъ исламияб диналъ рачула адабалде, адаб-хӀурмат букӀине ккола, дол цере рукӀарал вализабаз, шайихзабаз гьаб дин цӀунун букӀичӀеб анани, жакъа нилъехъе щиб щвезе букӀараб? 90-й годах ункъвабилеб санабаз балъго цӀалулеб махалъ, нилъер умумуз хъварал тӀухьдул гурищ нилъер гӀалимзабаз цӀаларал? Гьелъ 14-абилеб этажалдаги вукӀун, гъуркьугещинал этажал риххизе лъугьулев чи цӀудурав вукӀулевищ? Лъугьа 14-абилеб этажалда живго кинав эхетулев, гъолги хвезарун. Гьелъул эс гьечӀев, гьелъул гӀакълу гьечӀев чиясда аскӀове къалев чиги гъосда релълъарав гурони щив вукӀин. Доб уцхӀутӀин абула, ракул гуруги гьабун бачӀуле, гиргиди замун добгиха, хене замун добги, цебе роза тӀеккурама лъутулила доб. Гьедин гӀадамал рукӀизе бейилищ уцхӀутӀал гӀадин? Бевларелъидалха. Гьелъ нилъеца валагьизе ккула нилъеего лъикӀав гьалмагъ, нилъ Аллагьасдаса гъафуллъараб махалъ, нилъеда Аллагь рекӀедеги щвезавулев, нилъ хъущтӀараб махалъ, нилъги рехун тун инчӀого нилъее кумек гьабулев. Цо чияс чӀумал тӀамулел рихьани, вагь, дихъгиха чӀумал ругел, чӀа цуйца цо Аллагь рехселин гури. Гъол чӀумаз щиб рекӀеде щвезабулеб? Гъол чӀумаз рекӀеде щвезабула, дов хъалиян бухӀулев чиясда хъалиян бухӀулев чи вихьарама, хъалиян рекӀеде щвезабулеб киниги Аллагь рехсезе. Цинги гьел чӀумал гурунани, тӀукӀалъ рагъ гьабизе жойищ дуниялалъул рукъу бечӀеб бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго гӀадад, рикӀкӀен лъаялъе бугеб жо. Инкар ккунин абун, лъикӀаб жо тӀасаги уларо, тӀасаги уларо. Гьебги нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ нуж интернеталдасан къварагӀел гьечӀел чагӀазухъги гӀенеккуге. Цинги гӀеме-гӀемерав гӀабдал вуго, уважаниеха, гӀеме-гӀемерав гӀабдалха, нужеда гъол лъаларо. Дидаги лъаларо дир профессия гуреб жо, гьелъе мисал бачилейца нужее. ЧӀикӀаб минаялда жаниб стройка улаго, лъикӀав махщелчи вуго гъозул гъува цӀулал устар Мажидин абун. Гъос вачӀарама гъура хӀалтӀулел цо-цо устарзабазехун махсар абулан, дунги асгу, ГӀали-хӀажавил гьаз дур гьанив халтура абулев вугинав. Нецамун гъосаяв вац Мажид, гьадагӀан берцинаб хӀалтӀи кинаб халтура букӀулеб. Гъос дида абуна, дуда гъоб лъаларин абуна гъос. Гьагъаб рейка бихьулищила, ГӀали-хӀажи, гьагъаб рейка бугила гъос муцӀикӀала бацӀцӀун, муцӀикӀала гурила гъоб бацӀцӀиз ккулан, дуба шипанерал нахъа уголалда бацӀцӀиз ккулани гъоб. Дида гъоб щиб халъалин дугъолъ агьлу гурулъидал? Гьелъ нуеца агьлуялъухъе жуги тун, нуж рукӀа гъоз кьурра-кьураб ккулеб, хинкӀал гьаризе лъалареб махалъ, чӀужу хинкӀал гьаризеги тӀамун гъолъ гьабу-гьабураб ккулев вукӀиги гӀакълу гьечӀи. Вугелъидалха, ниж мутаялъун ругема тӀуцере нижеца цӀурусарулъи хинкӀал гьаруна мунагь чурав Сидикъ ГӀали-хӀасугъура. Гьанже цинги гъо гьвалун гуруна нираларе хинкӀал неца хваличӀеб лъетлъегирал, дол цӀурусарулъи хинкӀазул нижер кашат лъугьана. Нужерги диналъул кашат лъугьине бу. Ще нужеб каш гьабун къварагӀун бугеб, нужгоги къватӀир чӀвазарун, цугидазе балагьги гьабун, гьебги кӀучезе рекъуларо. Гъоб хӀалалъ тӀад гьабула цинги нилъеда гӀамал гьабих. Аварагас абу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инсанасул черхалда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев. Гьеб гьанал кесек лъикӀлъизе кканани, гъолъие гьабулеб хасаб лечение букӀула. Нилъеда лъала, загьиралда ракӀ унтарав чи Дагъистаналдацин чӀоларевлъи, Москваялде улевлъи, рекӀел машаби гӀатӀид гьаризе, клапанал хисизе, бужарав тухтер валагьулевлъи, хасаб гъолъие гьекъулеб дару букӀулеблъи, битлъама гьабизе, гъол дарабиги лъалев вукӀиз ккула тухтер, гъоб ракӀги лъалев вукӀиз ккула тухтер, гъо медицинаялъул лъай тӀалаб гьабулаго цӀаларавги вукӀиз ккула гъо тухтер, теория, практикаги бугев вукӀиз ккула гъо тухтер, ккеларищха? Гъодинанго рекӀел магӀнавиял, цинги-ха устарзабазухъене ккула гъоб ракӀ сагъабизе, цеве ккара-ккарасухъенигун, цеве ккара-ккарас цеве ккара-ккаравги малъун, цо унтиялдаде 10 унтиги бусун лъугьинчӀого вукӀиз. Гьелъие цо мисал бачилейца нужее. Дара-Мурада вукӀарав вуго МахӀай Лабазан абун кӀудияв мурид, мунагьал чураги жиндир. Ав цинги жинцаго жиндиего цинги-ха напс квегъулел жал гьаризе лъугьун, цо заманиялъ асие кашфу загьирлъарабу. ИтӀинав чи дун вугема, рукъув исухъеги вачӀун жинцаго бицулебги рагӀан дида гъустасан гъоб. Хадуб цинги гъов кашфу загьирлъун хадуб цо заманиялъ байбихьанила жинда асан бурхьалине. Ва гесалас гӀаде вачӀулев эменги вихьуланила жинда. Гьабги добги бихьуланил, ахиралда гъо бурхьал тӀасаун тату хвезабунил. Гьемаха жив гьандихъ анила, дова рагӀулин устарин абун, дов гьандихъе щвезегӀанги нух жинда цебе букӀанил гьадигабун, щибго цо бихьизабулеб жоялъ гьадинах. Дове щварамаха дова вугоанила гьандихъа ХӀумайд-афанди, къуддиса сирругьу, итӀинаб черхалъул чи, унтабаз жиндие лъикӀаб гӀакъуба-гӀазаб гьабурав, гьумерги кӀиябго кверги гурони досул сагъа букӀичӀинабул. Гьедин вуго чияс гьабулеб букӀарабу тарбияги. Тапчаналъул рагӀалдеги вачӀун, дов жиндихъ балагьидал, асул кашфу бугелъидал, досул рекӀелъанги бачӀун Аллагь абулеб нуранияб хатӀ жиндир рекӀелъе жанибе инчӀого хъущтӀун ани бицан досха. Дос жинда абунила шайтӀанияб жо буха дир ва шайтӀанияб жо буго абун, добмаха лъугӀанила жиндир гъобинабха. Гьелъ гъоди-гъодинал жал рукӀула самолечениеби гьаризе лъугьанани. Гьел чи вукӀине ккула, доб загьирияб напс квегъизе спортшколалде лъугьулев киниги, батӀинияб напс квегъизеги жив спортшколалде лъугьулевлъун, ракӀ бацӀцӀад гьабизе. Гьединан бацӀцӀад гьабурал руго нилъер гьанир рахъанщинал гӀалимзаби, общий Дагъистаналъулго имамзаби, имам Шамил, къуддиса сирругьу, ва гьединанго имам Гъази МухӀаммад, ХӀамзат имам, гьел ккула жал жодода цере рукӀарал устарзабазул тарбиялъулъ рукӀарал чи. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи, Жамалуддини Гъумукъиясда аскӀов жив вукӀарав, лъосул лъималазда жумалъулев нахъ имам Шамили дурцаблъун рукӀизе ругел, ШугӀайбу Багини, кинабниги гьаб ЧӀарада мухъалда вахъаравщинав, валиги шайихги цониги тӀарикъаталъул нухалда жив вукӀарав гурев гьечӀо. Гьелъ буго гьанижани бугеб баракатги. Гьелъ гъоб кисан баракат бугеб абун нилъеда лъазе ккеларищха? Нижееги батӀалъи гьечӀо, гъол умумул гъодинал рукӀичӀел анани, нижееги гъоб щвелаанищ? Нецасун церекъа гъуни бицарабги ккула гъоб, умумул лъикӀал рукӀиги наслабазе кӀудияб нигӀмат бугин, дов Хизри, гӀалайгьиссалам, доб русулъа къватӀивегун улаго дос доб къед битӀизабунин, гьазул умумул лъикӀал чи рукӀанин абун, доб хазина, къедги биххун, чияхъе инчӀого, гъол лъимал чӀехӀел гӀезегӀан хутӀизе букӀиз гурищха? Гьелъ нилъеца шукру абизе ккула. Умумул лъикӀал ругин абун чӀухӀизе ккуларо, чӀухӀи какараб жубу. Аллагьасе рецц абизе ккула, гъол умумуздаса лъикӀал рукӀизе хӀаракатги бахъизе ккула. ШугӀайбу Багиниясул «ТӀабакъаталда» буга хъван, Къудукьа Мусаласда васас абуланила: эменин, дудайищин цӀикӀкӀун лъалеб, жиндайищин цӀикӀкӀун лъалеб? Гъос велъанхъилаго абуланила: гьеб дуда гӀадин малъизе жиндие вукӀарани, дир вас, жинда дудаса цӀикӀкӀун лъалаанинав. МухӀаммад ЗухӀайли абун Шамалъул гӀалимчи, гъос абун нижеда, кӀиго чи вугила жиндаса лъикӀав чи вукӀизе бокьулев. Гьев щив абунани, цо иссуе васги, цо мугӀалимасе жиндир мутагӀалимгиха. Жиндир мутагӀалимги. Гъос хоб абидал, дида рекӀеде щвана, ниж армиялда ругеб махалъ, дуба цинги футболалъ къуйндал, Бразилиялъул команда, футбольный полеялъул рагӀалда гӀудилев вукӀара дозул тренер. Гуриле? ГӀудилев вукӀара дозул тренер. Гьелъ гъол умумул разилъулеб куца хьвадизе ккула. Нижехъа цо лъабго вац вукӀарав вуго, битӀараб нухалда тӀарикъаталъул тарбиялда ругел чи. Коммунистазул заманаялъ гъол Махачкалалда хатму гьабулеб бакӀалде рачӀидал, къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадица абун буго: жакъа нужер эбел-эмен алжаналда руххун ругеб куц бихьизе бакӀинанихъа нужейин абун. Гьединан разилъула гъол умумул, лъимал чӀаго ругел битӀараб нухалда рихьарама. Жакъа дуниялалъул рукъу цуясул васас квешлъи гьабурама, дол эбел-эмен кин нечун рукӀулел, гьагъадин рукӀула дол умумул алжаналдаги нечун, дол лъималаз гьабураб жоялдаса, ше, дозда кинабго бихьулелъидал, дозие пардав гьечӀелъидал. Гьелъ нуж рукӀуге, нижги рукӀуге нилъер хварал умумул нечуледухъанха, нечуледухъан. Вебу нилъеда лъазе кколеб жо. ТӀарикъаталъул нухалде лъугьарамаха адабги цӀунизе ккула. Жакъа гъол муридзабазул адаб цӀуни къуйдаса къуйде чучлъулеб буго. Чучлъулеб буго. Кин чучлъулеб бугеб? Мисалалъе бусани, цуяб хъатикь телефон букӀула, цуяб хъатикь чӀумал букӀула, гъожанивго балагьун букӀула, хьуризабулеб. Гурищха? Кинго кинабго пикру цо бакӀалде буссизабура гӀадинасе вирд букӀулар. Ниж гӀисинамаха мурид абулел гӀадамазул хӀужраби рукӀулан, гьитӀинаб рукъ букӀулан, хӀужра. Бакъани гӀужалъ мурид муридасда тӀаде улеб гӀадатги букӀичӀо, щайин абунани, цо хасаб даражаялде вахарав чиясул гъол вирдал бакъани гӀужалъ лъугӀичӀони, гъол лъугӀулар. Бугулидаса хадур гьаризе тарал гъол, макьуги щун, нухдаги хутӀула. Бищунго хирияб гӀуж ккула радал гӀужги, бакъани гӀужги. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу, радал гӀужалъ Аллагьас дунявиял ризкъаби рещтӀулила, бакъанидаса хадуб магӀнавиял фуюзатал, магӀнавиял ризкъаби рещтӀулин абун. Бакъанидаги гъов хванщинаб жо гьабулев вугунани, радалисалаги гъов кьижун вугунани, Аллагьасул рахъалдасан фуюзатал кинха гъосдаде рещтӀилел? Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу, жинца гӀажаиблъи гьабулила Аллагьасул рахъалдасан муцӀби рагьарама кьижизе кьижун, муцӀби къарама гьардулев чиясда. Аллагьасул рахъалдасан муцӀби рагьулеб заман буго. Сурду цӀакъго-цӀакъ къукъама кӀвечӀониги, цо как ахӀизе бащдаб сагӀаталъ гӀаги цеве вахъе. Нижеда лъала чанги руччаби, цуялда тӀадеги рахъун, ругьизегӀан вирдал лъугӀизарулел рукӀараб. Нижехъ цӀалулев вукӀарав цо мутагӀил вуго, гьанже Дагъистаналда цо районалда районе имам абун вугев. Гъос абуна, эбелалъ абулин жинда, жиндир цӀарги абунха, гьаб щиб вирдал гӀаги нужер, къуялъ чӀумалги хъатине ккун рукӀулел, лъугӀизеги лъугӀуларел, жиндир ругьизегӀан лъугӀулинавха, чӀужугӀадамалъ. Гьеб буго добалъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи: тӀарикъаталда йиги гӀадамалъухъ бугеб жо тӀарикъаталда гьечӀев цӀаларасухъ батуларинав. Досда лъала махражалда жо бицизеги, досда лъала цинги цо ораторский куцалъ вагӀза гьабизеги, амма хутӀарабщинаб бакӀалда жанив ноль. Гурищха? Ноль. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца адабги цӀунизе ккола, вацал. Цо тайпа буго инкар кколеб, цо тайпа буго жодое щвараб нигӀматалъе шукру гьабизе лъалареб. Шукру гьабизе лъалареб. Гьеб цо. Цоги гьаниб, гьаб кӀвар бугеб масъала буго. Нужехъе рачӀизе руго рихьулел шетӀабиха. ШетӀаби кӀиго батӀиялъул, цо руго рихьулел, цо руго рихьуларел. Рихьулел руго кӀихӀатӀилал. Нижехъа цояс гӀаракъи тараб махалъ, басира русулъа гъов къутӀунулаго, цинги нижехъа цояс абун буго, херав чияс, гъосдаха: я дир вацин, гьаб щибин гьамун цӀаразира, кинуго жинца гӀаракъи тун бугила умас. Гъос асда абун буго, цинги верейин, хамун рихьулел щетӀабаз гуккизе вукӀугейин. Досул къватӀги бахун цугида рахъал щведал, цере гьекъулдулел рукӀараз тӀаде ахӀун вуго. Руго анила устулал тӀа чӀагӀаги лъун гьекъулдулел. Жинца тун бугин абидал, цуяс абун тещибин букӀулеб, бихьинчиясул махӀ бахъизе бейин. Ав цуяс абун чӀужалъухъа хӀинкъун вугин гьабин добинав, ас абун чӀачӀайила умас, пуланас абуна дида рихьулел щетӀабаса цӀунайин, ав нуж щетӀаби ругин, цо хъахӀа мегеж бугес, ав муни гӀифрит вугин азулинав. Гъодинал гӀифритал гӀадамазда гьуркьурги. Гъол лъугьула аб доб лъикӀал чагӀи критиковать гьаризе нужеда сверухъ. Нилъеда лъази ккола, вацал, тӀуцевесе эргелда. Гьаб заман бу ахир заман. Вехьлъун цо чи вугеб махалда, вехьасул рехъалъ гьвеги букӀине ккула, хӀамаги букӀизе ккула къай баччизе, рекӀизе чуги букӀине ккула. Нагагьлъун рахь-нах къварагӀун гӀакаги бегьли, бегьлерищха? Доб кинабго нухда бачулев чиясда абула вехьинамух. Вехьинамух. Цинги гъол къварагӀула гъолха, гъов вехь гуресда гъов лъаларо. Гьанже вехь гурев чи гъоб рехъахъги балагьун, гъосул рехъалъ хӀама бихьараб махалъ, яги чу бихьараб, яги гӀака бихьараб махалъ, гъов какиз лъугьине белищха? Бегьуларелъидалха, гьелъ гъол цуцуял лъугьула устарзаби какизе, цорухъ ругел цуцуял рихьизарун, Балицалде вачӀарав чи кинавго камилав вачӀуларо, балицалде вачӀула цуяв хирис бугев, цуяв цинги махӀ бугев, цуяв рекъав, цуяв гӀинкъав. Камилав вукӀарав гъов вачӀинанищха? Гьанже гъов гъура балицал жан ругинги абун, гъов балицаялъул главврач какиби тӀун букӀулебиле? Я. БукӀуларелъидалха. Главврачас дарабиги кьулугуни, главврачас малъарабгиха гъоз гьабулеб бугунани, гъолги сахлъула цо къуялъ, квешаб тӀабигӀаталаца гъол руссизеги руссула. Гьелъ нецца кидаго мисал бачулан, мугӀрул иццул лъин чвахулеб. Амма гъолда сверухъ ганчӀал ругеб, хӀайваналъул рак бугеб, дун къечун вугеб махалъ, къечалъ хвезехъиневги вугеб махалъ, бацӀцӀадаб иццул лъинги тун, гъуба сверухъ бугеб царал, хӀайваналъул рак бихьунин абун, иццухъейни дие ресги букӀун бугеб хӀалалъ, гъоб ракухъги балагьун дун вуссун анани, гӀамал кӀудулъун, чӀухӀун, дидаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугеби? Нижехъе цуялъ хъван бачӀана. Пуланасда сверухъ пула-пуланав абун, дун вуго гъолда, аварагасда сверухъ вукӀанин 300-ялда хадуб мунафикъчи. Дол Абу-Бакар асхӀабасул замане цӀикӀкӀизейищин цӀикӀкӀарал, далъизейищ? Аз хъван бачӀана чӀужугӀадан йикӀанав цӀикӀкӀанин. ГӀумар асхӀабида аскӀов цӀикӀкӀизейищ цӀикӀкӀарал, далъизейищин? ЦӀикӀкӀанин. ГӀали асхӀабасда хадуб цӀикӀкӀанин. Хадуб, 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 хадуб нилъ ругин 14 векалда. Дуй гьанже къварагӀун бугеб аварагасул заманалъ букӀинчӀеб жо букӀизе? Я. БукӀулебил гьединаб жо? Гье, букӀулар, вацалха. Гьелъ нилъее ицц буго, иццалда кӀалги чӀван гъоб гьекъулев вукӀа, къечанщинахъе нуже иццалда сверухъ бугищинаб жо бихьиз кколеби? Я, бихьизе кколаро. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Гьелъ гӀемерал чи васиялъулъе ккезарула рихьулел щетӀабаз. Гьеб буго дир нуже насихӀат, нецеб абулебги буго. Щай? Гъодинал нижеда гӀемер рихьулел рукӀиналъха, гӀемер рихьулел рукӀиналъха, нуж гъозухъ гӀенеккуге. ТӀарикъат буго кутакаласан пайда-баракат кӀудияб жо. Нуеца халабе, тӀуцебесеб стадиялда тӀарикъаталда вугев чияс 700 жинца абулев, рузман сурдуялъ битӀулеб салатги халабун, 9000-ялда хадув салат битӀулев аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, анкьида жан, 9000-ялда хадув, 10000 гӀадинасеб жо. Анкьида жанивха, 6 муцӀа чаназарго битӀиларо, нуца тӀаде жубайха, дунцун гӀемер математикаялъе ва школалдаги лъияв вукӀичӀухъ. Гьеб гӀела, гурищха? Гьанже гьебщинаб салат авалалдаго битӀарав начальный подкурсхагов тӀарикъаталъул нухалда, гьев чи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ахир замане жив вахъарав вукӀигун цадахъ, гъов Аллагьасул лагъ МахӀшаралда шафагӀат гьабичӀев теледай? Гьанже нуеца халабеха, тӀарикъаталда гьечӀесда цӀехеха гъоб. Нецо ател дагӀваталде щведал гъував вугван мадраса лъугӀарав цо цере гъуни тӀухьдузулгилъун. Нецагъ устабуна, гьел шариял тӀухьдуцӀалун Аллагь лъалебищ, лъалилан лъаларин. Щай гурелъа, мунафикъзабаз мухӀканго балани как аварагасда аскӀов, амма мунафикъ чи вукӀанигъо. Гьеб гӀакъидаялъул тӀухьдуцӀалун лъалищин, лъалицун лъаларин, лъалев вукӀарани, Замахшари мугӀтазилияв вукӀинароани, гурищха, тӀубараб гӀурмат. Гьеб кӀиялда гъоркь связь гьабизе нуранияб хат къварагӀулин, ихӀсан жинда абулеб. Бокьани тасаввуф абе, бокьани тазкият абе, бокьани тӀарикъат абе. Гурищха, Дагъистаналда 25 нация бу, 25 нациялъ батӀа-батӀаяхъал мухъ-мухъида цӀар, амма мухъ-мухъ гьечӀого букӀулеби? Я, букӀулароха. Гьел цӀараздалъун дагӀбадизе кколаро, гьел тасаввуф ккола гьаб диналъул луб, аслу. Гьел диналъул тушбабаз ще тасаввуф букӀараб ганчӀал речӀчӀулеб? Ще гъозда лъалан, ракӀ хвезабунани... РечӀчӀулеб гула чияс хӀаракат бахъула киб речӀчӀизе? РекӀеда речӀчӀизех. РакӀ хвезабунани, гъозда лъала гӀемер жодоца хӀалтӀи гьабизе кколарелъ. Гъо букӀана рекӀеда речӀчӀулеб жоха. Гьелъ кинавниги чияс, цӀодорав чияс жо речӀчӀулеб маха, бищун цебе цӀунулеб жо букӀула щиб жо? РакӀ букӀулах. РакӀ букӀула. Гьелъ нилъги рунлъизе ккола, нилъеца нилъерго ракӀал цӀунун, вацал, ракӀал цӀунух. Гьелъ кӀванагӀан нужеца нужее щвараб нигӀмат цӀуне, гьеб Аллагьас кинавго чиясе кьулеб жо гьеб гуро бугеб. Гьеб бичӀчӀи кьурасда гурунани, гьелъул хӀакъикъатги лъаларо. Чанго чи ву тӀарикъаталде лъугьарав, уцхван ян гьукубекани цӀул абун, гъолдасан пайда щвечӀев, гьединан чи Хасавюрт базаралде жанив арав дида бизнесмен вахъунги ватичӀо. Гурищха? Гъурущ щуларема, Аллагь лъай щвелищ гъосие? Кидавцин щулар. Гьелъ кӀванагӀан нуеца шукурецги гьабе, къварагӀел гьечӀел чагӀазда аскӀореги хьвадуге. Хьваданани, къварагӀел гьечӀеб унти бахула. Дун цунуха туберкулёзный больница жанив ине ккана Хасавюрталда вагӀза гьабизе, гъуве жани улаго дун цӀунакъуниял ана, цущин унти бахизе гуринавх. Гъоб унтини сагъ гьабизе кӀола, амма гьаб унти ккун хадув ас чи сагъ гьавизе къанагӀат гьаб жо буго. КъанагӀат гьаб жо буго. Гьелъ нилъеда абунани, пуланаб унти бу бахулеб цо чиясда, нилъ рикӀкӀалъула. Гьелъе мисал буго гьав дир мутагӀалим. Унтун вугема Хасавюрталда, доца унти багӀарарама, неца асда цадахъ 4 сона цӀаларав мутагӀалимасда абуна, гьал дараби щвезаризейин кколин гъосухъе, гьал дараби щвезаризеха гъосухъ. Гъос щиб абураб, асул муцӀикӀалда гъо пакетги бан, телефоналъ ахӀумугъов жани русейин, гъосухъе гъоб кьезе инчӀого. Дица асда абуна, гьагъаб жоялъ дуда малъанин, дуца дур хъизамалъул хвезегӀан адаб гьабизе кколеблъи, дуда аскӀов хъизан йикӀанин 24 сагӀаталъ дуе хъулухъги гьабун, 4 сона дова цӀаларав мутагӀалим хӀинкъиялъул кутакалъ муцӀида гъобги бан лъутунарамах. БичӀчӀулеб бугури? Лъутунарамах. Гъодинан лъутизе ккола гъодинаб идеологически унтаби ругел гӀадамасаги. Гьанив хванани, чи шагьидлъун хвела. Гурищха? Шагьидлъун хвела. Амма доб унтиги ккун хванани, чи шагьидлъун хулеви? Кидавцин хуларо. Гьанже дуда хварал гьеб нижеда рихьизеги рихьичӀо, рагӀизеги рагӀичӀо. Гьелъ кӀванагӀан веца цӀуни гьабе, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.